Йгӏайсыз ахваша, февраль апщба, йакӏвшатӏ щарда мцӏуата адуней йгӏаквлыз абаза бызшвала йгӏву гӏвкнигакӏ рпрезентация. Ауат ргӏаныршара джьащахъварата йалу йгьи апрезентация акӏвыршаща швайхьанаргӏвазуштӏ йащтагӏайуа агӏвыра. Йцӏыхъваху азаман щкӏвара ауацӏала абаза бызшвала йгӏвыта адуней йгӏаквылуа акнигаква рпхьадзара швабыж удыргвыргъьитӏ. Рыцӏагьи угвы йалазырхӏауа ауат рсатыр асабиква йырзынарху агӏвыраква ъарылу акӏвпӏ. Ауаса Полиглот колледж апны йакӏвшатӏ Къвыпсыргьан Валентини Хӏачӏвакъва Аминати йадыргалаз агӏвыра «Ахӏарыфква чважвитӏ» йгьи Пӏаз Роза йылгӏвыз «Скыт амшгӏвыра» зхьызу акнига рпрезентация. Анйара йгӏадрайгватӏ Къарча-Черкес Республика ауысагӏвчва, арыпхьагӏвчва, ажурналистква, ажвлара адкӏылараква рунашвачпагӏвчва, асабиква датшагьи. Йхӏвара атахъыпӏ агӏвбагьи ргӏадщтра апны ауат радгалагӏвчва Алашара ацхърагӏара ду шддрадза. Йгӏашвгвалахӏыршвахпӏта, цӏыпх ари ажвлара адкӏылара акультура анархарала абаза гӏвгӏвчва рыхъазла грант шщаквдыргыла хабар дыргатӏ. Ауи апрограмма апкъ йалата уахьчӏва хӏызквчважвауа агӏвыраква апхъагылагӏвчва рсатыр йалашватӏ. Йцӏыхъвахауа асквшква Къвбина кыт сгӏаквчважвауата газет апны сынхун. Ауаъа йызгӏвыз астатьяква зны сгӏарпшыхын, хысквша. Йшцаз ауи акӏвпӏ. Акыт ауи ари гьдуум, уагӏа хынызкьгӏв ракӏвпӏ йту. Агазет аплан нархъара атахъыпӏ. Араъа акъвылфарда уысгьи рбзиралапӏ. План бчпуштӏ, ауи ахъаз ауи ацӏыхъва стагылата акыт йгӏаншаз, йырчпаз зымгӏва ансимшгӏадза йызгӏван. Уадыргӏвана ауагӏаквагьи сгӏарыквчважвун. Ауаса мцара бзита йазнакӏкӏытӏ. Зны агазет ахъсрышвтуа сгӏапшын, ари книга хара атахъыпӏ, схӏватӏ. Апрезентация апхъала агӏвчва злаз апресс-конференция акӏвшатӏ. Ауи апны йгӏащтӏырхтӏ акнигаква ргӏаныршара йапщылу азцӏгӏараква, хӏуагӏахъа рыхъазла ауат сабапрата йрылу датшагьи. Книга для маленьких детей очень важна. Асабиква рыхъазла арат йрапшу агӏвыраква швабыж магӏан ду рымапӏ. Йауа ухӏварыквын, пшдзадза йаныргӏалу ажурналчкӏвынква, акнигаква ахвыцква йыргвапхитӏ, йыртахъдзата йрыма джьащахъвата йрыпхьитӏ. Уахьчӏвала ауат йрапшу акнигаква урышв бызшвала акӏвпӏ йызларыпхьауа, анабачвагьи йырхвгӏауа атурыхква урышв бызшвапӏ йызлагӏву. Ауи гӏалцӏла арат йрапшу агӏвыраква йпшдзата йаныргӏалу, сурат зну ракӏвпӏ хӏбызшва злахӏхчуш. Цӏабыргыпӏ, «Ахӏарыфква чважвитӏ» йапшу агӏвыраква швабыж йатахъыпӏ уахьчӏвала. Асабиква рылапш йыцӏдгьауашам, рхӏватӏ ауи адгалагӏвчва Къвыпсыргьан Валентини Хӏачӏвакъва Аминати. Ауат абызшва рдырра апны ахвыцква швабыж цхърагӏара ду днарадзушта йазхъарцӏитӏ. Ауат ражваква ауи акнигачкӏвынква ззынарху ашӏаквагьи аквшахӏатитӏ. Акнига сгвапхитӏ сара, асуратквагьи пшдзадзапӏ, ахӏарыфквагьи ласыта йсзыквынкӏылитӏ акнига апны. Айчважвараква рымщтахь асасчва ъагӏвнамшвуз апещ апны апрезентация акӏвдыршатӏ. Араъа ауат агӏвыраква кӏьыдата йгӏарыквчважватӏ, дасугьи ауат радгалагӏвчва ражваква рзынадырхатӏ, асабиквагьи абызшва бзи йшырбауа, абаза хӏарыфква шырдыруа ауысачкӏвынквала йгӏадырбатӏ. Ауаса мцара йащтагӏайуата Алашара-Черкесск хъвшара аунашвачпагӏв Мыхц Рамазан йгӏайззаз зымгӏва тшырзынайырхатӏ. И в этом году мы планируем разыгрывать гранты по культуре. Ари асквшгьи грант ззырхӏвауа ацхърагӏагаква хӏшарныс хӏгвыгъапӏ. Араъа йалскӏгӏара атахъыта йыспхьадзитӏ ауат ззынархазлуш апхъа йгӏацӏцӏта йхӏымаз акнигакви рхъазымкӏва ужвы йгӏаншаквауа азкӏкӏракви агӏвыракви шрылазлуш. Ауи акӏвпӏта агӏвчви ауысагӏвчви тшырзынасырхитӏ: швгӏай, швгӏахӏрайгва, агрантква швырзабакӏ. Ари атшын йызчӏархӏвуаз агӏвчва ужвыгьи йынхарныс йшхӏазыру алыркӏгӏатӏ. Ужвыгьи щардагӏвы гӏанхатӏ йансымцӏауата. Ауат ргвы йасуата. Аджьакӏ йыргвапхитӏ, аджьакӏ йгьыргвапхум, швабыж йзыртшхъвауа дыъапӏ, швабыж йзырджьауа дыъапӏ, йгӏасайсуа аъапӏ. Ауи апш щта зымгӏвагьи ргвы гьнадзушым. Йхъаду зымгӏвагьи апхьатӏ. Аджвгьи гвала змысралата тшгьазийымчпатӏ. Йазгъьызтынгьи, йдыртшхъвазтынгьи акыт шабгаз сатыркӏ гӏанырмыжьуата йапхьатӏ, йалачважватӏ. Датшагьи ауаъа бзирата йсчпата йспхьадзауа статьякӏ урышв бызшвала йансцӏатӏ. «День республики» санынхуз статьякӏ гӏалсхтӏ, ауаъа йансцӏан, йсгвапхун астатьяква. Ауи йанапхьа ауи рхӏватӏ: «Урышвла бшзыгӏваз, рхӏватӏ, йаджвы хӏбызшвала йызбгӏвы», рхӏватӏ. Ауи сгвы йастӏ, ауи схӏватӏ: швасрыпхьатӏ, йшвтахъы-йшвтахъымызтынгьи хӏбызшвала швасрыпхьатӏ. Ауи бзирата йспхьадзитӏ. Ауыла апрезентация гьалымгатӏ. Ари анйара апны ужвыгьи щардала ауарадква, ахӏвахӏвра пшдзаква быжьгарквын. Ауаса акӏвпӏ ари атшын агӏвыракви ауат ргӏаныршагӏвчви йшырчӏархӏваз. Чӏвпӏаба Радмир, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква.